جوڑے راتے وش۔ شما حیریت کیوں کر رہا؟ واجہ، ما اتکگیں، بازارا یلویں کچکے۔ اے کچکا میں دو پس وارتا۔ تو وتی شکاریا بفرما اے کچکا بلی جان۔ چلو شکاری کو لوٹانے کائی شما کچکا جان۔ واجہ، کچکا لوٹائے، میں پسیوں وارتا دو۔ واجہ، شکاری کا لوٹائے، میں پسیوں وارتا۔ منی شر ترشتری عیدے ہوں وارتی۔ اڑے، تو ترشتری وارتی، ہاں؟ ہاں، واجہ ترشتری وارتا۔ انشاءاللہ کچکا شر کرے ما اتکگیں شکاری کو لوٹائے نا۔ بھائی، منی ہری ہوں وارتی کچکا، شکاری کا فرما جانتے۔ انشاءاللہ کچکا وارتی، پس وارتی نا، ہر وارتی نا، تو کچکا اتکے کجے گا، بازار ہے گا، دگر واجہ درآمدیں کچکاں، بازار ہے نا۔ بازار کم کم۔ دو، دو ہم نہیں، دو ہاں۔ انشاءاللہ شکاری مرچی جان۔ واجہ ما دو دیتا، ہاں۔ لگانا دعا ہے، چار پنچ لے ما دو دیتا۔ انشاءاللہ کچکا جنے شما اے مسئلہ حل کرے بات کی۔ تم جب لو واسطہ نوتی۔ شکاری، شکاری واجہ ہو۔ تو ہیری واجہ منا دوستو۔ واجہ، کچکاں شی دوزنا پساں ورگا آیاں، کچکاں وڑی بکاں۔ یا تیشی سائی وارتی، چار وارتی، یا کرگی وارتی، شکاری ملک تو کچکاں چے نہ جنے مطلب ٹیلیفون، ٹیلیفون کچکاں دے تو۔ ہمیں کچک پس وارتے۔ مطلب زی ٹیلیفون کتے بے کچکاں دے تو زی نیات کے پہیری ٹیلیفون کتا۔ کچکاں مرچی وڑی بکاں، چاراں پانچاں شن درستاں بجاں، یا دو وارت، دو پس وارتا، یا سائی پس وارتا، یا کرگی وارت، اشتری وارتی۔ او تو ای کچکاں وڑی بکاں، ملک شکاری کرو جا۔ اچھا، کجا جاگہ دوزاں؟ تمہارا پسند۔ ہم نے بازار سے دوزاں۔ اسے ہم دا واجہ، ما پسا راجے ہم دے، وہ کم دا۔ واجہ، واجہ منی آ بندہ وارتی۔ منی اچھا، شر راہ رو ہمشے ماتکا واجہ منا ٹیلیفون کتا۔ ما دزمند بیتگاں، چچو روچا منا کار بیتا، مشی ماتکا، چچو کچکا، دواں، سیاں چاراں، چچو کا کچے۔ اسے واجہ پانچی با، پانچ با پانچ۔ ظاہر ما دو دیتا، بلے اسی پانچ با بازار مردم گشا۔ کچکا واجہ درستاں بجے ہیچ مہلاو، ہرچی کچکی ہے تو درستاں جنان۔ ماتکے واجہ جنان واجہ پاکا۔ واجہ میں کار منا تیر باز کو۔ سر بجنے جیو۔ جنانے۔ اے روچا ترا ڈبی دیراں دیاں۔ ترا رویں اے جنگ روچا انشاءاللہ۔ جنانے مرچی۔ شاردنا زی درستاں جنان کا شاردنا زی۔ ہر رنگ کا جنان کا گالی کچکا مئے۔ کاری تیر رد ندواں اتکاں تی کچکا انشاءاللہ میں راہی رواں گو جنانے مرچی درستاں پاکاں۔ کرے نا؟ انشاءاللہ جنانے۔ تو لوٹا اور ترا جاستے ہیں۔ تو منے جاستے ہیں؟ ہاں۔ کچکا جنان انشاءاللہ۔ یہ میں بھرتی کار دیتا، یہ چکر برے کچھ تو رواں منا۔ اتنا کے بارے اتنا داں کہ ودا مچیا پیتا، پیتوں کا آپا، پیتوں کا آپا سے پوری چارتا، ورکایا بولتا تھا، ورکا اتنا دیشی کا آپا، ہم کچھ ہم کار بل جب ترا اتنا آپ، آپ نے اپنا چارا۔ واجہ ہمارا کچکاں گوشت، نہ جنیں مئے، ما نہ تو بکناں۔ ہمے پدانے گنداں، انگو، انگو روگاں، مگہ انگو شتگاں برے، نگوز نیمگا۔ بجنی، بجنی۔ واہ، سرجان۔ اے تیر آیا۔ دوئیں کپتاں، کچکاں۔ کچک نہ، یہ دوئیں مردماں میں جتکاں، واہ۔